Naaiv ih zanc naaiv gorngv taux mbuo loz-hnoi mienh nyei houx, loz-hnoi mienh nyei houx. Ih zanc naaiv ga'ndiev diuh naaiv ninh benx hlang gitv daaih, hlang baeqc, zien-zien nor hlang baeqc caux siqv oc. Jiex daaih gu'nguaaic mv diuh naaiv njiuc, njiuc naaiv yaac benx zuqc longc hlang siqv oc. Faaux daaih mv diuh naaiv cong-ceix, cong-ceix liuz mbuo aengx nqenx jienv deix buo diuh njiuc, aengx maaih mv deix som oc. Liuz aengx nqenx jienv njiuc. Mv diuh naaiv ninh benx wuov, mienh waac heuc wuov sopv-biangh. Mv baac mbuo nyei hoz ziangh daaih dauh dauh mienh hiuv duqv hnangv nor zoux. Mv diuh som ninh aengx da'nqaang njiec daaih naaiv hnangv nor. Liuz mv diuh cong-setv, cong-setv liuz faaux gu'nguaaic mv diuh ninh mbuo dorh daaih div, div naaiv cing-mborqc diuh. Liuz aengx maaih njiuc, njoux, aengx maaih njiuc, aengx maaih mv diuh ngau. Naaiv aengx njiuc. Naaiv mbuo mv deix hoz naaiv longc zungv longc fei daaih oc. Njoux aengx caux jienv naaiv, ninh se faaux daaih, cong jienv faaux daaih gu'nguaaic naaiv. Mv diuh naaiv ngau bieqc, ngau bieqc liuz aengx faaux daaih mbuo aengx maaih njiuc, aengx maaih njoux. Naaiv deix hoz naaiv ninh mbuo congx daaih lauh haic. Naaiv diuh naaiv, naaiv norm, yaac zanc naaiv aengx nqenx jienv faaux daaih. Naaiv heuc zaangh paeng, zaangh paeng. Liuz mv deix yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo heuc norm, diuh naaiv ninh mbuo heuc ngau, ngau cuotv. Naaiv ninh mbuo heuc njimh, ngau njimh, njoux, aengx maaih nyungc oc, ngau dorn. Naaiv diuh yaac ngau dorn, fih hnangv nyei ngau dorn ninh mbuo hoqc daaih. Liuz naaiv ninh yaac benx maaih norm mbuo, ninh mbuo caux mv diuh naaiv benx zaangh paeng, zaangh paeng. Gu'nguaaic naaiv yaac benx maaih norm. Naaiv aengx faaux naaiv ngau dorn, faaux njoux, faaux som. Mbuo mienh naaiv se hiuv nyei oc. Naaiv benx yietc deix ninh mbuo siang-muangz hoz. Loz-hnoi ninh mbuo longc fei congx daaih, longc fei congx daaih liuz mbuo daaih daaih lunh benx yietc deix lui daaih oc. Naaiv se aqc duqv lorz nyei. Ih zanc mv maaih nyungc ndie, mv maaih nyungc nduov fei. Ih jaax nor lorz aqc nyei oc. Naaiv dongh wuov mienh oix loz ga'naaiv. Ninh mbuo siou daaih, ninh mbuo zuqc siang-muangz nyei ga'naaiv, ninh mbuo siou daaih liuz lauh aqv, 60 hnyangx faaux maengx mingh aqv. Se hnangv nor nduov, se gorngv janx nor, mbuo zuqc aengx gorngv janx waac bun ninh mbuo hiuv oc. ถ้าพูดถึงว่า พูดถึงภาษาไทยนะ ภาษาไทย กางเกงตัวนี้ข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีเส้นถักทอ ขึ้นมามันก็จะมี ตัวคั่น ตัวคั่นสีแดง แล้วก็ตัวนี้เรียก cong-ceix แล้วก็มีคั่น คั่นก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ som อันนี้ลายฟัก หรือไม่ก็ sopv-biangh ถ้าเมี่ยนน่ะจะชื่อ sopv-biangh ถ้าแปลเป็นคนไทยก็เรียก ลายฟัก ดอกฟัก อันนี้ก็ som อันนี้ก็จะเป็นความจำเป็นที่จะใส่ตรงข้างบน แล้วก็ขึ้นมา ความจำเป็นที่จะต้องคั่นแต่ละขั้นนะคะ สาม นี่เขาเรียก njiuc นี่ฟันเลื่อย เลีย njiuc คั่นขึ้นมา อันนี้เล็บเสือ ตัวนี้ก็มีการคั่นขึ้นมาเป็นขั้นตอน อันนี้เป็นของกางเกงเมี่ยนหนึ่งตัว คือมันแต่ละชั้น แต่ละชั้นเนี่ยมันจะมี ทำมาจากไหมโบราณ นั่นน่ะ จะคั่นขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ทั้งไหมทั้งตัว ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าฟันเลื่อยหรือ njiuc นี่คือตัวนี้กั้น ฟันเลื่อยจำเป็นต้องคั่นไว้อยู่ในกางเกงนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ารอยช้าง รอยเท้าช้าง zaangh paeng ภาษาเมี่ยนเขาเรียก zaangh paeng อันนี้ก็หูเสือ แล้วก็คั่น อันนี้คือมีความจำเป็นที่จะคั่นขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นคีม ไอ้คีม คีมที่แปลจากคีมที่เขาไขอะไรเนี่ยนะคะ คนเขาจะทำหลายอย่าง ทำได้หลายอย่าง เลยคั่นไป เรื่อยๆ แล้วก็อันนี้ก็เรียกเล็บเสือ ขึ้นไปเรื่อยๆ กลาง อันนี้ก็รอย สมัยก่อนน่ะ คนเขาไม่มีแบบอย่าง มีฟักทองเล็กๆ อะนะ เขาก็ปาดตรงกลางมา ข้างในมันจะเป็นแฉก เสร็จแล้วเขาแปล ขึ้นมา มันจะเป็นดอกแบบนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็รอยช้าง เท้าช้าง ขึ้นมา อันนี้คีม คีมไข เขาจะเก่งมาก เขาจะแปลไปเรื่อยๆ สมัยก่อนไม่มีแบบอย่างนะคะ อันนี้เป็นกางเกงเจ้าสาว ทีนี้ก็เอามา ดัดแปลง ตัดเป็นเสื้อนะคะ ใครสนใจก็โอเค ไปจ้ะ กางเกงตัวนี้ก็อยู่ในหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ ห้า หกชั้น สูงมาก คือท่านใดมีโอกาสก็เข้ามาดูได้นะคะ ใช้เวลาปักเท่าไหร่คะ เขาใช้เวลา Congx ndongc haaix lauh? อันนี้นะ สมัยก่อนเขาเป็นเจ้าสาว ปักเป็นเกือบปีเลยนะคะ ค่ะ นี่นะ เกือบปีเลย คืออยู่บ้านไม่ไปทำไร่ ใช่ ไม่ ค่ะ เขาตอนที่เขาจะ ก่อนจะแต่งงาน เขาก็ ผู้ชายเขาหมั้นแล้วเนี่ย แสดงว่านี่ก็คือกางเกงเจ้าสาว ถูกต้องค่ะ ของ ของเมี่ยนค่ะ ของเมี่ยนใช่ไหมคะ เมี่ยน ป้าเหมยซื้อมา ใช่ ใช่ไหมคะ ค่ะ เขาทำเป็นชุดเดรสนะ ใช่ค่ะ ชุดแซกนะ ก่อนแต่งงานเขาหมั้นแล้ว Oh, naaiv benx siang-mbuangz nyei houx. Benx siang-mbuangz. Zinh ndaangc deix wuov ninh congx daaih benx houx. ใช่ Oh, naaiv deix houx ndaauv haic nyei. Ndaauv nyei naa, biaa wuonh juqv wuonh naaiv ninh daux jienv faaux. Aa, mv deix houx ndongc haaix nyei ndaauv. Zien-zien naaiv, naaiv maaih i kuaaiv houx daux daaih. Oh, daux daaih. Daux haaix norm dorngx bor? Daux haaix norm dorngx? Daux. อันนี้กางเกงสองตัวต่อกัน นะคะ แล้วนี่เป็น daux ตรงนี้นะ daux ตรงนี้ กางเกงสองข้าง daux ไม่ใช่สองตัวเนาะ ต่อ ก็ต่อตรงนี้ค่ะ อ๋อ ก็เลยได้เป็นชุด คนทำก็ต่อ แซกยาวเลย แซกยาวค่ะ Benx yietc deix junh, zoux daaih benx yietc deix junh ndaauv nyei. Oh, nongc ziangh houx congx ndongc haaix lauh nor? ก็ประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนนะคะ หมั่งกาดงหนาเยเฮนนะ โอ้ ใช้เวลา ไม่ง่ายเลย 6 ถึง 8 เดือน โดยที่ไม่ไปทำไร่นะ เขาอยู่บ้านหนึ่ง เจ้าสาว ปีนะคะ คนที่จะเป็นเจ้าสาวจะต้องเตรียมตัวอยู่ที่บ้าน ใช้เวลา 6 ถึง 1 ปีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะปักชุดเจ้าสาวด้วยมือของตัวเองนะคะ สมัยก่อนนะ แล้วก็ชุดนี้ตกประมาณเท่าไหร่คะ ป้าเหมย 12,000 เองค่ะ 12,000 เองค่ะ 12,000 ปกติเขาขายกัน 16,000 ถึง 30,000 นะคะ อ๋อ อันนี้ 16,000 12,000 เอง โอ้ โอ้ ป้าเหมยลองไปยืนข้างๆ ดูสิ เป็นยังไง โอ้ ป้าเหมยเคยปักไหมคะ เคยปักค่ะ เคยปักชุดเจ้าสาวด้วยหรือเปล่าคะ ไม่เคยนะ ทั่วไปเหมือนกัน แต่ว่า อ๋อ เพียงแต่ว่าอันนี้ใช้ไหม อ๋อ ใช้ไหม ใช้ไหม หมายถึงผ้าใช่ไหม หรือว่าด้าย ด้ายค่ะ ด้ายเป็นไหม ด้ายเป็นไหมนะเพื่อนๆ นะ เห็นไหม เป็นไหมนะ สวยมาก แล้วก็ปักเรียกว่าค่อนข้างจะละเอียดเลยนะ หรือว่าเรียกว่าละเอียดเลย ละเอียด นี่แบบละเอียดนะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ไร่ของป้าเหมยนะ นี่เป็นไร่ของป้าเหมย ชื่อว่าไร่นับพระพร ใช่ไหมคะป้าเหมย ใช่ค่ะ ไร่นับพระพรนะ ค่ะ นี่แหละ ไร่นับพระพรของป้าเหมยนะ ไร่นี้นะคะเพื่อนๆ ผู้รับใช้มาพักได้นะคะ ค่ะ ป้าเหมยลองแนะนำไร่นิดนึงว่า ค่ะ ใคร ค่ะ สามารถมาใช้ได้ อ๋อ ยังไง ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้ที่มีใจรักพระเจ้า แล้วก็ถ้าใครมีความจำเป็นที่จะไม่รังเกียจก็เข้ามาพักได้นะคะ แล้วก็มีความนัดพบ หรือจะเข้าค่าย หรือจะมาพักอากาศ อากาศ พักผ่อนนะ เย็น พักผ่อนอากาศ ค่ะ ตั้ง มาสูดอากาศ กางเต็นท์อะไรก็ได้ ถ้ามีเวลาก็เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นสบาย ค่ะ ค่ะ อากาศเย็นสบาย ไม่รังเกียจก็เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ นะ นี่เป็นไร่ของป้าเหมยนะ เหมยมีเสื้อผ้าหรือเปล่านะ ป้าเหมยมีชุดนะ ให้เช่าด้วยนะ เนี่ย หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยเพื่อนๆ นะ ตามนี้เลยนะ 081 674 3028 อีกทีหนึ่งค่ะ 081 674 3028 ค่ะ แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่ง 086 213 6297 นี่ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า เราได้ทราบถึงการปักเย็บชุดของเจ้าสาวนะ อันนี้แหละ เป็นชุดที่เจ้าสาวจะต้องทำด้วยมือของตัวเอง เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การสมรสนะคะ ขอบคุณป้าเหมยมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกท่าน แหลงจริงโอ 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 แหลงจริง